Watukufu mdungao matangazo ya ORTC, assalamu alaikum. Wanazidjana 15 wa Komori wastakabadhishiwa stishihada za misomo, wendeleanao ha ndzia za visioconférence ya kaunyamilia djumwa ye namna ya ubuwa hazi. Mwali sawa na Ndzuwani, ze natija zahe le bac la pvili laho mtihani wa baccalauréat zishanshiwa le djio lahe mfumnne inu, nizo zipviri ha namna ndjema ya ujimla. Zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi zaimise taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Wo ujumbe wahe ntsi ya Mozambique udjihundrao pvanu ntsi dju, rangu le mfumoraru ya djana, wisa wandisa ze hazi zahao, zindjiao harumwa mkade waho mshirikiano baina ya Maputo na Moroni. No mwaswili waho ujumbe unu hunu Moroni, zinu baada ziara ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani, yendeleanizwa iho Mozambique, ha malaliko yahe raisi mwananya wahe ntsi inu, Filipe Jacinto Nyusi. Ndrongoo ikao nge thubutishao mshirikiano mwema uparihanao baina ze janibu zo mbili. Narudunge maelezo zaidi pvadzima na Mariam Ali Ridho, hau yanshe mapicha ya Ahmed Nassor. Omkataba baina ya Komori ne ntsi ya Mozambique unu ushahidi waho mdungano mwema ulio. Harimwa omkontsi wa hazi watayarishiwa ye mfumnne inu, ze janibu zo mbili wakaufikiria emiva ya maendeleo ikao ngiyo muhimu, hama de misafara, nana ze taratibu zontsi za uhundra mwenje. Ye équipe technique ya Mozambique na équipe technique ya Komori, risikentsi ruone, rimete contenu harumwa ze vision ma président wazilanse, halafu ringalie ze secteur différent ya lazimu rifanye hazi pvadzima, yo de mbawa yahe difae, de matembezi, de ulozi, na trongo nyengi lomanezi zitoritsanganyisa ili ridévelopper coopération ya sidasi na Mozambique. Ze hazi zinu ngazendeleao hata waswili ye djumwa kabili, ha madhumuni ya ujadidisha omdungano baina ya Moroni na Maputo. Wanazidjana wa Komori wakaendelea na misomo ya kaunyamilia djumwa ye namna ya ubuwa hazi, wastakabadhishiwa stishihada za mwiso wa msomo ye mfumnne inu. Na inu azma yahe sirikali ya Marekani ikao yofanyishiha hayina mwaha, no mwaha unu emisomo ikaupvira ha ndzia za visioconférence, holiho ulemengu uremesheha ha sababu ndo uwade wa corona. Na wanazidjana madjana mfukare wahe le bara la Afrika urenga funvu harumwa emisomo inu hayina mwaha, no mwaha unu wanazidjana 15 wahe Komori warenge funvu harumwa mkontsi unu. Sofia Hassan ne mapicha ya Salim Zarkashi. Kiasi ya Wakomori 15 waheshimilwa ne balozi wahe ntsi ya Marekani hunu Komori. Yanu maraia wa Komori wahundrana na misaada ya mbasauo yahe ntsi ya Marekani, harumwa miva mindji minhuu ndo msomo. Holiho emihiyat, inu ndzia ya utini ya nvu emishirikiano yahe ze ntsi zo mbili. Ye misomo inu ibuwa wahundrana nayo ye matso harumwa ndrongoo zindji. Mimi ngamina furaha déjà parce que formation inu ribuwa matso mendji, ribuwa ematso, hau kana eze ndrongoo rasoma ngedjo porter avenir ndjema. Parce que mimi tsika tsipvehwa harumwa université ya Ruja University, harumwa business and entrepreneurship. Ikao risomo misomo mindji yapvo, ikao apvaha iribuwe matso, enamna lazimu ribuwe ze hazi zahatru za maudu, enamna lazimu rirenforcer eze capacité harumwa ze hazi ikao ndo rizifanyao hapvaha, ili isaidie ye ntsi leo na maudu. Huka karibu ne maraia, ili uwanika bahati ya udjibasauwa, de siasa ye Marekani irumiao, ili utsanga harumwa mbasauo wahe Komori. Ye jumuiya madaula ha mshirikiano no umoja wahe majumba ya biashara, ulozi na swanaa, wajimiza majadiliano ye mfumnne inu hunu Moroni. Ye madhumuni ndo ujadidisha ze namna za ufanya hazi harumwa ye mashirika ya nafsia na uwana na hayina ndrongoo za utia shaka omwendo ndro wahe ze hazi, ili wakaye upvenufu na usawa mbinga yo barikisha ombasauo wahe mashirika. Usama Ben Ahmed na Ibrahim Kababo wakahadhiri. Wo mkontsi wahe jumuiya madaula hunu Moroni, ha upvadzima no umoja wahe majumba ya biashara, wajimiza majadiliano ye mfumnne inu hunu Moroni. Ye madhumuni ndo utwalia ye namna ya ubasauwa ye biashara, nane ankiba. Ho udziro wa ankiba uvumao harumwa ye dunia, iwoneha muhimu ya uka mkontsi hama nda unu urengwa funvu ni janibu zindji. Ye makswada mshindzi ndo ubasauwa ye biashara, nana ze hazi za nafsia ikao ngizo harumwa udziro ha sibabu yaho uwade wa COVID-19. Zihazi za nafsiya ikao hunu Komori zitsanganya windji wa mabahazazi, ndizo harimwa udziro, ha sibabu yahe mabadiliho ya ankiba harimwa idunia. Baishe hunu ye daula kwatsusaza jitihadi ha usaidia zihazi za nafsiya ne mabahazazi, baadhwi ya madini katsulawa ukosa harimwa ye ntsi, na nusu ya maraiya ngwalaumuo ye mabahazazi. Endelea ne taarifa habari, onesao ukaya dhwamana wahe likungumanyo la dunia lishuhulihanao no wandru watao makazi, OIM, wabuwa misomo ye mfumoraru yinu hunu Moroni, ya kaunyamilia djumwa ze namna za uwana no mrumiso wa wandru ha ndzia zitso za haki. Taratibu ya usomesa wajau namna ya urengea wandru wanu dhwamana. Hamida Shatamadina, Salim Zarkashi waka hadhwir, maelezo pvwadzima na Badria Said Omar. Dolari 5000 nde mapesa yaharamiwa omsomo unu. Ombulo waho msomo urengewa funvu ne waziri wahe zihabari za ndani, na naye dhwamana mhuu wahe jamu ya madaula wa hunu Komori. Upande wahe François Batalingaya haonesa omjitoleyo wahawo ili usaidia Komori harimwa omwano no mrumilo waho wanadamu ha ndzia zitso za haki. E waziri wahe zihabari za ndani, Mahmoud Fakridine, hapara ha windji owarengao funvu harimwa omsomo unu, wake tayari wa uwana ne zihabari zinu. Ini formation iliomba isija iforme zi institution ikao amba zo uwana na ufujari wa exploitation ya huwana na wantru mama, hari ijulihanao na lizina la traite des personnes. Donc formation inu leo ireunise rangu mapolisi, rangu institution ikao a société civile, les médias, ili wantru waformewa inamna watsoshinda warumie zana zini hata washinde wa identifier ma victimes wa traite na washinde wawasaidie harimwa prise en charge. Hunu Komori, rangu ndo mwaha 2013, yentsi ngiyo harimwa daraja ya raru. Zinu ngazionesao ya uka entsi ya Komori kaitsushinda yawana ha undru no mrumilo waho wanadamu ha ndzia zitso za haki. Baraza la mawaziri litso la kawaida lendelea mfumnne yinu ho jumba la uraisi la Beit Salam, usoni mwa uongozi wa raisi wa jamhuri Azali Assoumani. Mada zindji zika mahadisini, mwengoni mwa izo nde daraja ilo no wade wa corona pvantsi dju ye makati yanu, e mashansho ya ujihifadhi no wade na zasaya. Narishilie waziri wa unono Loub Yakouti Zaidou harumwa mjimliso. Harumwa zi situation du jour, yenyeseha huka amba rina 18 cas, cas 18 zilo à domicile, zilo amba nde zi suiviwao. Wantru wao kawasi harumwa hatwari, be wa suivre traitement yao, na hujihifadhi, na huwahifadhi wa jamaa zao. Na zikazo za harumwa ya masiwa yontsi, même Mwali, pvwaka. Vavo risimia, rifanye jitihadi toujours ya huwana na uwade unu. Ya dunga rihadisi nde i vaccination ya mashansho, nde umwendeleo ya mashansho, mana rangu randrisa isuku ya handa hata upara leo, leo nde isuku ya nane, rangu rafanye première dose ini. Risona amba zitrongo kazifete ha uzuri, mana wantru kawasija. Basi risipvendza, risimia, amba wantru waje harumwa zi site de vaccination, waje wareme zi vaccin, pare 20 décembre, rijue, ripare uvumuzi, kazimba wado tsolawa, 20 décembre, be quand même ikemba wantru pia, walo na plus ya maha 18, hwenda uju wa vaccinewa pia. Para nukta 13 harumwa nukta 100. Harumwa i cible ini, ha wantru wani ya lazimu ruwa shanshe. Vavo senyeseha amba i vaccination isenda mpole mpole, ilazimu ritie bao, harumwa i matrangazo, harumwa wantru pia, wantru wa ma chef de village, ma maire, pia ma élu, wasi madhwamana, risaidie vaccination, taruwaswili amba wantru washansha pia. Fin décembre, ike amba kila île yina chaîne de froid complète. Pvahanu pvwa zinyungu za baridi za utria vaccin. Zinyungu za baridi zinu déjà zikomandewa, nasi risi tumaini Mungu amba karibu tsi hule ritsoze soparuhana, ta chaque île yake na chaîne de froid, amba kastambiha zi vaccin zahe zasenda directement harumwa zi chaîne de froid zo. Wananyasi ma Chinois wasipvendza waritamanie 200 000 doses za vaccin za Sinopharm, na wasi rafikana amba risi wajibu, amba risi renga zi 200 000 doses na huwapvoshelea marahaba. Kandilao ni taarifa habari ha ndzia harumwa omva wa msomo wamonesa uka harumwa lesiwa la Mwali zishanshiwa mfumnne inu zinatija zahe libakia la pvili la mtihani wa baccalauréat. Harumwa wanazioni 668 wakapvira harumwa mshindo wa pvili ho Mwali, wafuzu wontsi, na harumwa lycée ya Fomboni waka ha wendji madhwamana waho wana nano wanazioni ili uyenshi umshanshiwa waheze natija na wafurahi namna zalawa. Munibu Amir ne mapicha ya Chan Mohamed Elami. Jimlani, wanazioni 568 wakakubaliwa ufanya libakia la pvili, harimwa wanazioni 1391, wafuzu wontsi ila mmoja de kajitekeleza harumwa libakia la pvili. Zianzima zontsi zirengwa ili umruhusu afanye umtihani, ama kazamkinishiha. Ulawana na iraisi wa mtohonkosa, yefikiri ya uka apvanu na mwahani umfuzu wa iwanazioni uke mwemwa. Bac la pvili liviri feti, alhamdulillah, rikana wanazioni 413. Wanazioni wao umoja de ilo amba kajibu, harimwa oral, de zina rongowa apvanu amba redécouvre amba unu mtru alo Dar es Salaam. Yanda de ufereshia wa ilo amba de wapara ibac, no ambia amba 41,43%. Iyo tsi résultat nzuri, ratsopvendza harimwa emaha isha ora améliorer, pvapvo wa ilo amba de ka wapara waelewe amba bac yo fanywa kula mwaha, neka mwaha unu kapara, waregee, surtout wajuwa mana tsi nka wapara, waone relevé zao, wajuwe note pvanu ilo amba kafanya hazi, mana tsi nka wafanya hazi, wajuwe harimwa mwaha wadunga, wajuwe wajipréparer. Wanazioni wafuzu, ifuraha ika nyengi. Ngamina furaha na raha pvo zikao nashinda nafuzu harimwa i bac ya umwaha uno, mana mwaha jana katsifanya be Mwenyezi Mungu kakanjalia, kakanihisabu. Tsaka na hamu wala tsaka na décourager ha ya uka wami nirenge niifanye, mana nikotsaha niipare, bila ya uka amba na nsende harimwa i, ka amba ara mnasome institut, be nifanye bac yangu, ha ishita shangu niipare. Apvo iwami ikao nakia nahisabilwa, ngamina raha ha mara ya pvili, na furaha swafi shifubani hangu. Umjo wa uwade wa COVID-19 ubadilisa ibarnamaji ya umsomo. Haizo, umfuzu harimwa mtihani wa twaifa harimwa ishisiwa sha Mwali ngo wa utia nguvu. Ndzuwani wajau zenatija zahe libakia la pvili laho mtihani wa baccalauréat upviri ha namna njema. Haonesa zinu eraisi wa mtohonkosa umtihani wa bac ya daraja he lisiwa la Ndzuwani, Narmushili. Riwaswili mwe libakia la mwando, alhamdulillahi rabbil alamina. Wanazioni ka waka ulindwa wajitekeleze, wajitekeleza ha undro, wafanye hazi. Wakati unu rilo nuwo, ngarujo mwambia nukana zinatija ikao rilo nizo ngizo à 100%, wandru ikao ndo wahenda harimwa libakia la pvili. Hazi ikao enda ha wema, ikao karujo ka imapara wa tabia, parce que karujo wabulia wandjia au centre. Sha iyo de namna eze hazi, nazioni waka ha wao, wafanye ze hazi, daone mafundi, kawaja ka hata mushkila, alhamdulillahi rabbil alamin. Hauka ri suku ya mwando ritrendeza ikao ndo waka mbele, ani ndo wandru watsembehu, na liwara, ili wafanye, ili watsitabie wakantsi Mtsamdu, harimwa ntsihu mbili. Donc, wandru ikao warumia ze ntsihu mbili, wandru wajunda Mtsamdu, na Wani, na Bandrani, ikao ndo warumia ze ntsihu mbili, ikao za kandila mwe oral. Sho waka hule, wafanye suku ya mwando, watimize matière zao, warejeo makazini yao, pvatsina tabu. Ani ye mongoni mwe muhimu nkuu yaheze délibération, tsi ndo tso karjereleshe mafundi, zinatija ikao zilawana. Ndo karjerishe ze fikira zahao, ili wandru wa améliorer ye système éducatif jimla. Iyo nde namna kwe waziri daula ikao nde ya dhwamani yo msomo, ngurilindo si ma président de jury, na heni mndru ikao akari ha dhwamana ya mfanye rapport, baanda mwe rapport amweleze namna ze ndrongo zaendelea, sha rudi tsena hasisi ndia kani mndru ya mfanye recommandation, ili tsongeze maha ijao ze ndrongo zi améliorer. Iyo nde mana pvangu nikao tsiri hwe dhwamana iyo, pvangu nakao tsahe mafundi pvao, wanike ze fikira zahao za utsongesa omsomo wende hule, ya wakati leshe isiwa sha Ndzuani basha ndo msomo wa Komori, ili rishinde, omsomo wendelee, ili wandru wadjo wasili ze natija ikao ngizo harumwa ze ntsi, majirani hatru, ha ukaya ze résultats za hatru ngazidongo ka ambwani, sha karitsu shanga ha uka ngaridjo kana, izo nde ze niveau ikao ngasinazo. Wanazidjana mayatima wahundrana na msaada wa zana za likoli, wakusudiwa wone Dari Zaka ili huwaunga mhono harumwa msomo wahao holiho mdjio likoli wisa uriholo. Narudunge maelezo zaidi. Siku ya leo ni Dari Zaka Komoro, rikautoa funzo scolaire ya wana mayatima. Rikana wana 60, 30 Ngazidja, 20 Ndzuani, Mwali 10. Rikaudja riwanike funzo scolaire ya unu mwaha, wana wao, apvo riwanike mikoba ne za ladhimu, rikauwanike na wili wa redjeyo malahoni. Asi ngaripara wa Komoro, kailadhimu wa ile wengeni mndru watoa swadaka, kawadjoka maskini, haina mndru wa heri, yasaidie, ili yasaidie ze ndrongoo zinu. Le shama Jamiyat Tahfidh Al-Qur'an Al-Karim lahe bavu ya Hambu, liandalia ye Mfumbili yinu mashindano ya usome Qur'ani nyitukufu. Ne madhumuni yaho wenye utaya azma yinu ndziani, ndo utsaha mkayo pvwadzima waho wanazidjana, ili wado hifadhi ye Qur'ani na unika picha ye dini ya Kiislamu. Azihari Mbaye ne mapicha ya Salimu Zarkashi. لا تعبدوا إلا الله. Wanazioni 270 ndo wadjandziha harumwa mashindano ya 30 ya uhifadhi Qur'ani, pvwadzima ne ze hadisi za Mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, ye fikihi na ne tauhidi, yapangwa ne le shama lambwao Jamiyat Tahfidh Al-Qur'aniyat Al-Karim lahe le bavu la Hambu. Wanazioni wafanyao ye mashindano yanu, walawa harumwa mapvaya ziyo 30 yahe midji 11 yapanga le bavu la Hambu. Hutsanganya wanazidjana walawa harumwa le bavu la Hambu harumwa mashindano ya uhifadhi ye Qur'an, inu hikima nkuu. Heni mwaha si udja pvanu rifanyisa wo musabakatil Qur'anil Karim, ha hutsaha ye neema yahe Qur'an, ne ze baraka zahe Qur'an, zieneye oharumwa owana razaya ne ze mbeu zahatru. Omusabaka unu wo ukaya ho ntsini mwa wo uongozi wahe Rais Al-Jumhuriya, Othman Ghazali. Rika nge rais, rika kati rais, sha ye mingoni mwa wandru ikao shangiria opvahara omusabaka unu. Wakati suhundrana na mushkila ho shinda, rihentsi, ritsudje wanazioni ikao ndo wahundra. Sha pvo si wenda hata mwendo, rirenge ye yadja wa handani, ne yadja wa pvili, ne yadja wa raru. Wandru warikotoa mabambu, pvandru wa mwana. Ama wandru waduka wa dingoni yapvo, si wanika mna bambu mtiti. Wanazioni, wo uzidi djitahidi haina mwaha, hapvo waelewa ya uka haina mndru Isilamu, nge bidiyo yatoyi Mnyezi Mungu hunu duniani, yadje yaparise nyumba ndjema wa usiku wa kiyama. Ngarifanya jitihadi hukana ngaridjuwa ukaya wa nunazzilu l-Qur'an ma huwa shifa wa rahmatu lil mu'minina, hukana ye Qur'ani nde djuko rishifanyisha maudu ntsu wa kiyama. Au kaba tsi ndrongoo muhimu, tsotsile Qur'ani inu. Awa ndjotria mvuyo wanama, hama ndami, rikena mvuyo karihifadhi Qur'ani, ukaye mavuna mema maudu ntsu wa kiyama, inshallah. Tsidjuwa para udje kudo twali hata ridje wa mwando ridje, hata ridje ritowe ze natija karitimizo mswahafu, inshallah. Mnyezi Mungu ndo udjuwa sha mfikiri ndje wa raru. Wakohendesa wo mtihani unu, wo uona mwanidiyano waho wanazioni, ndrongoo ikao ngaziwazidishao jitihadi ya uhifadhi juzu zindji harumwa ye Qur'ani mitukufu. من قيام وما كانوا منتصرين. Sport, ye sélection ya Wani na Mtsamdu yo Ndzuani ndo wabuwe mfumo raru yinu harumwa ye shiwandza sha mpira sha Hombo ye mashindano ya mpira yatrilwa ndziani ne madhwamana wa sport wahe le isiwa ili upvimisa maarifa na urambushiwa no ujuzi djome ulo no wanazidjana harumwa mpira wa mndru. Ne ze ntsabuho zika za kifu ha goli dzima kwa hata ha faida yahe sélection ya Wani. Ika de saa ya 10 za jio nde bwana Ayman Abdou, uraisi wa likopwa la mabavu, nde arema imburu ya hubuwa likopwa lini, ikao lina zaidi ya maha 10 kalatezwa harumwa ye shisiwa sha Ndzuani. Mburu ikao bakia la handra liviri ha usikini ha ivo ikao wakotsungiye mburu ini kawaona utaanlamu wa mpira wa mundru, bakia la handra lihatimishia kavu ha kavu. Kabla ya uregea bakia la vili, wanlimishao libavu la Wani wafanya mabadilio ya wateza mburu waili. Mabadilio yani yatsongesa ye sélection ya Wani ta uwaswili bazimini, wapara waminifu, wanyesa utaanlamu ha utrendeya zinamna pia ye sélection ya Domoni ha uitia uhari, nena urotsa mabi ikao yafu ya matso. Na hazini pia sélection ya Domoni wapara wajau ushabaha. Harumwa zidakika 50, bwana Jamali Kaode arenga mbadala wa Ihwan, ati albi moja latsongesa libavu la Wani, lashindra libavu la Domoni. Karapara suffisamment de temps. Après, équipe, une équipe très jeune. Voilà, on a ça, ma âge, lazima ke ma 22 ans. Ya club lona donc yo wijiri isi maladresse. Bon, nkae temps fort, effectivement, na temps faible. Wakatako lazima ke marqué, karashindra déjà surtout en deuxième mi-temps. Donc, karashindra, un manque d'expérience. Ce sont des différents joueurs, wala wa harumwa club différents karafanya entraînement. Juste rira narifanya regroupement suku moja, wavo wasiwasi, rikara latsiha. C'est tout à fait normal, na ika première mi-temps, mwono ntrongo yangine, deuxième mi-temps, mwono ntrongo yangine, edi hali yatsoka. Labda à partir ya vani, Mwenyezi Mungu aridjaanlie rende harumwa i demi-finale, labda litsushinda o rivutse upesi wa matso, maana d'ici le 20 ou le 19, ramwa nafasi ufanya na entraînement. Baanda ya maha mengi, zimburu za mabavu zini kazatezwa, shika walimishao ya madzama hunu Ndzuani, wanyesa mana waregeza mburu zini. Na maha mengi, donc, yani, riwono amba namba vwa ntrongo nyengi zikamba nazo sivunguha. Harumwa mjiliano ya majori, mjiliano ya ma entraîneur. Donc, rona amba lazima niregeze, yani, sura ya kavozi, labda, football yatru, yani, itsoenda mbeli. Zini nde juhudi za likungumanyo la mpira wa mundru la Komori, liwatsashia vwa midziwa zikao za wanu walimishao ya madzama, harumwa kula shisiwa. Mabavu manane, liwatsorenga ufuvu, harumwa likopwa lini, hunu Ndzuani.